Xee ma nhandepy Karai Tataendy. Ha'e rã juruapy ma Sebastião Borges. Xee ma apy aju karamboae 91. Javy ju, xamoi, mba'eixa tu? Javy ju. Nhandepy ma Karai Tataendy. Aikuaaxe apy tekoa'ipy mbovy ano ma pa reiko? Apy ma xee aiko 30 anos. 91 py aju karamboae xee apy. Tekoa Tenondegui xee. Apy aporanduxe, apy ma oĩ tekoa'i, kova'e penderekoa'i anho'i pa ka'aguy oĩ, pexa amboae tekoa'i oĩ? Ta, ka'aguy, apy ma ka'aguy oĩ. Ha'e gui amboae tekoapy ma oĩ ka'aguy. Apy py oĩ, sete tekoa oĩ. Sete aldeia oĩ. Aporanduxe, apy pa kova'e ka'aguypy ikuai ikuai ha'e poã? Ta, ikuai. Ikuai avi ri, amongue moã ma ndaipoi, amongue ma rogueru, roo Paraná rogueru, apy São Paulo ndaipoi. Aỹ mbovy ano ma rereko? Xee anhetẽ, anhetẽ porã'i areko ma 74 anos. Ha'e rã jurua nhandevy kuaxia ojapo py ma 65. Kova'e demarca ma terã? Ta, kova'e omarca ma oĩ. Ha'e vy katu pa pexa ndaperekoi dificuldade rei, terã pereko dificuldade? Ta, roguereko rei, aỹ ma nda'evei vaipavei ma. Jurua kuery orepytyvõ'i, oĩ farmácia, oĩ escola. Ha'e rã yma ma ndaipoi karamboae, amongue py jurua kuery ogueru mba'emokue, doação nunga ramo ma dificuldade vaipa ndoroguerekoi. Ha'e rã teĩ mba'e ipo rive, mba'e dificuldade roguereko ma guirami nhanemba'eaxy apy ma, ipo rive'i mba'e jevy. Porque mbovy família'i pendekuai? Apy ma orekuai 15 família. Xamoi, aporanduxe ju. Aporandu va'erã'i, pexa xamoi rami jaiko aguã, nhandejeroviaa'i? Ta, nhandejeroviaa py ha'e ma teĩgue kyrĩ guive onhembo'e'i. Guirami xamoi kuery ikuai, xaryi kuery ikuai, teĩgue moã re oporandu mba'exagua pa iporã. Teĩgue ha'e javi ete tu oikuaapa'i. Ha'e rã haxyve tu guirami xamoi peikuaa va'e tu haxyve. Haxyve'i ma, ha'e va'e ri jurua kuery opoi ramo pende avi peiko, xee tu avy'a avi, ha'e va'e ri peiko. Xee py 14 anos areko guive aporai karamboae, até aỹ peve aporai. Aỹ, porque ikuai ikuai teri ka'aguy regua'i? Ta, apy ma ikuai tatu, xi'y, ka'i, mbyku. Ndaipoi ta'ytetu rive, ha'e gui akuxi, ha'e gui jaixa rive ndaipoi, ha'e gui jevy tu ikuai. Ha'e va'e ri nda'evei jajuka aguã? Nda'evei. Apy ko nda'evei. Parque omanda. Katu jurua kuery, pendekuai porã rive. Ta, ore jurua kuery ko ma orekuai porã rei nho raẽ. Xapy'a rei ma rojapo. Teko pyau rupi ramo ma nopena vaipai ko aỹ. Xamoĩ, ndevy aporanduxe ma, poã'i pexa mbaraete'i oguereko va'e nha'ã. Ymave nhaneramoĩ kuery ovende avi raka'e pexa heta va'e terã any? Any. Yma ta, yma jekue kuery pe novendei. Va'e ri ovende tu pe nhaneretarã amboae kuery. Nhande kuery ete tu novendei teri. Va'e ri amboae kuery, nhaneretarã amboae kuery ae py ovende. Que nhandevy ae py moã'i py Nhanderu ombojera pa mba'e'i va'ekue. Ha'e ramo py ikuai ju yma xamoĩ kuery ikuai, ijypykue aipoe'ia rami. Nhandejekupe kuery ma ikuai nhande rami jevy, ha'e va'e kuery ae tu nhandegui iarandu ve va'e ete kuery ete. Ta. Ha'e va'e ri xapy'a rei heta va'e kuery pe ma haxy avi ae ri. Ha'e va'e ri rejapo aguã ma haxy avi ae ri, ovende ju cada moã, moã ijaje. Ymagua kuery aipoe'ia rami, jurua kuery aipoe'ia rami efeito me'ẽ, ndevy nemonguera aguã. Ha'e rami ae ma oĩ py, ijypy moã oiko raka'e. Ta, heta avi ae. Aporanduxe, xamoĩ, yma ndekue ymave ete, aporanduxe ma peteĩ regua, opy regua. Mba'exa tu ymave ete nhaneramoĩ kuery, nhandejaryi kuery ikuai jave ramo opy re heta va'e kuery ogueroike ae, terã mba'exa ja? Yma, ymave ete gua ma ndogueroikei vaipai ae raka'e. Va'e ri ja ikuai'i ae ma je, ikuai'i ae ma je, yma guive ae ma je oiko jurua, heta va'e kuery amongue. Ha'e nunga rupi ikuai, he'i ae tu xeramoĩ kuery, opa'irã kuery. Va'e ri aỹ py jaje'apa ma. Opa marã rami mba'emo'i jajapo aguã teĩ ke jurua gui meme jajogueru, jaja'i aguã. Ha'e rami a py ae py amongue oma'ẽ opy ikuai rã py oĩ. Amongue tekoa re ma nomoingei teri. Amongue tekoa re. Ha'e rã ko estado São Paulo ma ja jurua kuery reve rei orekuai ore. Ta. Ha'e vy ymave ete pexa nhaneramoĩ kuery ko heta va'e kuery pe omboery avi raka'e, terã any? Any avi ae tu. Xee py aexa kuri yma kyvõ aju ma py, ko estado São Paulo aju a py ma tu aexa jurua kuery omboery. Opa'irã kuery, xamoĩ kuery. Anhete nda'evei ae tu nhamboery aguã, xapy'a rei ma nderery. Xamoĩ kuery nhanderery ko Nhanderua ko itui, ko pe nhanderexapea'i gui py kyrĩgue'i ou. Tupã kuery, Karai kuery gui ou va'ekue. Ha'e va'e py jurua pe reme'ẽ rã hery. Kunhague'i romboery rã Para, Para Mirĩ, Jaxuka. Ha'e va'e py ja ko nhande kuery ete'i gui ja jurua kuery aipoe'ia rami hery, nhanderery va'ekue nhamboaxa py. Que nhanderery ete ju nhamoĩ. Ha'e va'e py amongue nomboeryi ete jurua kuery. Aikuaa tu xee, xee py cada tekoa rupi aa rã xerenoĩ uka ka'a'i ajapo aguã, ka'a'i aexa aguã, mbojape aexa aguã, y karai ajapo aguã xerenoĩ uka ra'e. Ja ha'e gui ma amboery. Ta, ha'e gui amboery. Ha'e va'e ja pe Nhanderu kuery gui. Ta, ha'e gui ja jurua kuery pe não tem como. Pono ndeapu va'erã. Xapy'a rei ma remombe'u amboae pe, hery vaikue rei opyta voi. Va'e ri tery ha'e gui jaru, jurua pe nhamboaxa rã nda'evei ri ae tu. Ha'e rã roikuaa va'e ae tu. Ndananhemboeryi ma. Ta. Va'e ri namboery vaikuei ri tu. Amboery ko nhande ypy porã'i ma voi. Ha'e rami avi ae tu amboae kuery ikuai omboery, opa rei omboery. Kunha puku, kunha xĩ, puku nda'evei, puku oporandu ramo ma. Jurua kuery py nhandevy apelido rive ju. Ha'e rami ae teĩ ke, ha'e rami amongue tekoa py oguerupa omombe'u. Ha'e rire ma ogueru, oporandu rã ma omombe'u kuaa, omombe'u.